राजरानी सीजी ब्लॉग में आप सबके स्वागत करत हौं, जोहार करत हौं। त कैसे हो आप मन? सब बने बने हो नहीं? मैं आशा करत हौं कि आप सब बने बने होहू, स्वस्थ होहू, मस्त होहू संगवारी हो। त अभी मैं करत हौं अपन ब्लॉग के शुरुआत। आज ब्लॉग में का का देखे बर मिलही, ओला जाने बर वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहू, बिना स्किप करे। अउ लाइक कर दूहू वीडियो ला, कमेंट करके जरूर बताहू। त चलो चलथन नीचे संगवारी हो, नीचे में मोला कुछ बनाना है, अउ का बनाहूँ तेला आप मन ला मैं वीडियो में दिखाहूँ। त चलो वीडियो में बने रहू, टाटा। ये हरे आंवला छोटे छोटे वाला, अउ एकर अभी बनाहूँ मैं हा मुरब्बा मीठा वाला। त चलो एला काट तो पकत हवे आंवला और गुड़, गुड़ में पकत हवे धीमी धीमी, एकदम धीमी धीमी आंच में। देखो, ये पके के बाद बहुत टेस्टी लगही। तो आंवला के बन के रेडी हो चुके हे। अब मैं अपन बर इतना से निकाले हौं, थोड़ा से। खाए में बहुत टेस्टी लगथे, एकदम चटपटा, खट्टा मीठा। एकदम मस्त खट्टा मीठा लगथे खाए में। छोटे वाला आंवला हरे, छोटे वाला, बस कुछ नहीं, बॉयल करके गुड़ डाल के उबाल लो, मस्त लगथे। चलो चलथन ऊपर संगवारी हो। त संगवारी हो, मैं आ चुके हौं ऊपर। देखो, गन्ना अउ आंवला के मुरब्बा ला लेके। त चलो चलथन रूम में, अउ आप मन के साथ कुछ वीडियो भी शेयर करना है मोला। त संगवारी हो, अगर आप मन भी आंवला के मुरब्बा बनाना चाहत हो त बना लूहू। अगर आप मन के घर आंवला लाही त ओला गुड़ में पका लूहू, बहुत टेस्टी लगथे। अगर छोटे वाला रही त ओला काटे के जरूरत नहीं, ओला इसने बना सकथो। लेकिन अगर वो बड़े वाला हरे त ओला चार टुकड़ा करके बना सकथो ऐसी, अउ मस्त लगथे खाए में टेस्टी। अउ अभी मैं गन्ना भी खाहूँ, देख सकथो। कौन कौन ला पसंद है गन्ना या गन्ना के जूस, तेला कमेंट करके जरूर बताहू। मोला गन्ना के जूस बहुत पसंद है। मैं गर्मी के दिन आथे त बहुत ज़्यादा गन्ना के जूस पीथों, मस्त लगथे। त अभी आप मन के साथ मैं हा कुछ वीडियो शेयर करहूँ। त चलो चलथन अंदर, रूम के अंदर में। अउ चलो यार अंदर में मिलथन संगवारी हो। फाइनली मैं आ चुके हौं अपन रूम में। लाइट ला चालू कर लेथों, लाइट ऑन कर लेथों, अंधेरा लगथे नहीं तो। त संगवारी हो, मैं हा अभी मीना बाजार वाला वीडियो तो आप मन देख ही चुके हो। त मैं मीना बाजार में का का खरीदे हौं, का का शॉपिंग करे हौं, वो सब ला मैं अभी आप मन ला दिखाने वाला हौं। त वीडियो ला लास्ट तक जरूर देखहू, अउ लाइक कर दूहू, सब्सक्राइब कर दूहू चैनल में अगर नवा आए होहू त। त चलो वीडियो के शुरुआत करथन, कैमरा ला ट्राइपॉड में लगा देथन। संगवारी हो, आप मन ला वीडियो ला, का का सामान खरीदे हौं, ओ वीडियो ला दिखाए से पहले, ओ सामान ला दिखाए से पहले एक अउ बात बता देथों कि आप मन के जो डिमांड रहिस ना कि अपन शादी के फोटो दिखाओ, अपन शादी के एल्बम ला दिखाओ, त मोर शादी के एल्बम वाला वीडियो शूट हो चुके हे संगवारी हो। अब मोर शादी के एल्बम के वीडियो, ए वीडियो के बाद नेक्स्ट बार, नेक्स्ट वीडियो में शादी के एल्बम के वीडियो आही, त चैनल ला जल्दी से सब्सक्राइब करके रख ले रहू। अगर अभी तक से नहीं करे हो, अगर चैनल में नया हो तब भी चैनल ला सब्सक्राइब कर लो, वीडियो ला लाइक कर लो, अउ अच्छा अच्छा कमेंट करहू। अउ आप मन के हर डिमांड अब धीरे धीरे पूरा होही। मोर शादी के एल्बम के वीडियो आप मन के साथ बहुत जल्दी आने वाला है, काबर कि नेक्स्ट वीडियो वही रही शादी के एल्बम। अउ हाँ, शादी के वीडियो भी लाहूँ मैं हा। मैं शादी के वीडियो ला एकर सेती थोड़ा लेट करत रहेंव। मैं अपन शादी के एनिवर्सरी के इंतजार करत रहेंव कि मोर शादी 1 साल कंप्लीट हो जाही, तब मैं अपन शादी के वीडियो ला पोस्ट करहूँ करके। त मोर एनिवर्सरी भी बहुत जल्द आने वाला है, त आप मन ला मोर शादी के वीडियो भी देखे बर मिलही अच्छा अच्छा। त चैनल ला सब्सक्राइब करके रख ले रहो संगवारी हो। त चलो ब्लॉग शुरुआत करथन अपन सामान ला दिखाए के। त चलो संगवारी हो, मैं एक जगह बैठ गए हूँ ट्राइपॉड लगा के आप मन ला दिखाए बर कि मैं मीना बाजार में का का खरीदे हूँ। त सबसे पहले मैं दिखात हूँ, देखो एला खरीदे हूँ मैं मीना बाजार में, बहुत सुंदर लगिस हे कछुआ ला। अउ ए गुल्लक हरे, मतलब चीनी मिट्टी से बने हे। मैं आप मन ला बताए हूँ ना कि चीनी मिट्टी के दुकान में मैं कुछ खरीदत हूँ करके, त देख सकत हो एला खरीदे हूँ मैं हा। अउ एमा एती पैसा डाले के भी हे अउ एती से निकाले के भी हे। अउ एहा मोला बहुत पसंद आइस हे, पता नहीं काबर। अउ एमा पैसा भी डाल सकथस। अउ ए शोपीस जैसे भी हे, लेकिन ए मोला अट्रैक्ट करिस हे कि एला लगिस कि मोला खरीदना चाहिए, कुछ अच्छा लगिस हे त मैं एला खरीद लेंव। त चलो, अब दूसरा सामान ला दिखा देथों। पहला तो ये रहिसे, आप मन ला कैसे लागिस तेला बताहू। अउ दूसरा देखो, हरे हेयर क्लिप, ये देख सकथो ना, सुंदर दिखत ना। अउ एला मैं बाल में लगाए बर ले हूँ, अउ एला साड़ी पिन के टाइप तौर पे भी यूज कर सकथस। ये देख सकथो, एमा साड़ी पिन, हेयर क्लिप दोनों के ऑप्शन हे, लेकिन मैं एला हेयर क्लिप के नाम से ही खरीदे हूँ, साड़ी पिन के नाम से नहीं खरीदे हूँ। बहुत सुंदर दिखत हे ना एहा। अउ ऐसी सब चीज मोला पसंद आथे, मैं अक्सर अपन बाल में ऐसे रोज-वोज लगाथों, आप मन देखे भी हो। त दूसरा ये हरे। अउ हाँ संगवारी हो, आप मन ला कोन कोन ला मोरे जैसने ऐसने हेयर क्लिप लगाना पसंद है अपन बाल में, तेला कमेंट करके जरूर बताहू। ऐसी टाइप से ही पसंद हे मोला, रोज-वोज लगा, जूड़ा उड़ा में लगाबे ना तो अच्छा लगथे, त मैं जूड़ा उड़ा बनाथों त ऐसे लगाथों, सुंदर से दिखथे। त कोन कोन ला पसंद हे ऐसे रोज हा, वो कमेंट करके जरूर बताहू। त चलो, मैं अपन तीसरा चीज ला दिखात हूँ। और तीसरा चीज का हरे, ओहा आई थिंक आप सब ला पसंद आही, खासकर तो लड़की मन ला, काबर कि देख सकथो झुमका, ये देखो कितना सुंदर दिखत ना झुमका हा। रियल में बहुत ज्यादा ही सुंदर दिखत है, शायद कैमरा फोकस नहीं करत होही, कैमरा में इतना पता नहीं चलत, लेकिन रियल में बहुत सुंदर है झुमका हा। मोला तो बहुत पसंद आइसे, देख सकथो। वाओ, एकदम पहिने में ना मस्त ब्यूटीफुल दिखही, काबर कि एकर साइज एकदम, मोला ऐसे झुमका उमका बहुत पसंद आथे, तो मैं एला खरीद लेंव, मोला अच्छा लगिस। त एमा सब कलर के भी रहिसे, अन्य कलर सब रहिसे, ABCD, लेकिन मोला कलर वाला नहीं चाहिए रहिसे, गोल्डन कलर चाहिए रहिसे, काबर कि एहा सब में चल जाथे, कॉमन हरे। अउ कलर वाला खरीद लेबे का हे, तो वही बात हो जाथे ना, आप मन ला बताए रहेंव कि एक ठो बस मैचिंग आथे, बाकी सब वेस्ट हो जाथे, तो यही कारण से मैं गोल्डन खरीद लेंव। देख सकथो। चलो, मैं चौथा सामान ला दिखात हूँ। चौथा नंबर के का हरे, त वो हरे ये चूड़ी कंगन, देख सकथो। बहुत सुंदर हे एहा चूड़ी हा। बहुत, आप मन ला शायद कैमरा में इतना ज्यादा फोकस नहीं करत होही, लेकिन रियल में बहुत ज्यादा सुंदर हे संगवारी हो। ये देखो, आप मन ला दिखत हे कि नहीं? एला मैं खरीद लेंव कंगन ला। बहुत सुंदर लगिस मोला, तो एला भी मैं खरीद लेंव। हेयर क्लिप, झुमका, कंगन अउ कछुआ अउ पांचवा चीज का हरे, वहू ला दिखाँव मैं आप मन ला। चलो कि का खरीदे हों मैं हा पांचवा नंबर के सामान में, तहू ला देख लो। त चलो दिखात हों ओला। ये देख सकथो, ये हरे मोर जूती। मोला अच्छा लगिस हे, पसंद आइस हे, त मैं एला भी खरीद लेंव मीना बाजार से जूती ला। ये देखो, आप मन ला कैसे लगत हे, तेला कमेंट करके जरूर बताहू। अउ हूँ त ये जूती ला भी दिखाहूं पहिन के कि आप मन ला कैसे लगिस, तेला कमेंट करके जरूर बताहू। देखो, पास से दिखा देथों, गोल्डन कलर में हे, देख सकथो। गोल्डन कलर में, ला एक बार आप मन ला पास से दिखा देथों। संगवारी हो, मोर आज के वीडियो यहीं तक रहिस हे। कैसे लागिस तेला कमेंट करके जरूर बताहू, और कमेंट करके जरूर बताहू कि आप मन ला कौन सा सामान पसंद आइस हे, कंगन, हेयर क्लिप, सैंडल या झुमका या फिर कछुआ, कौन सा पसंद आइस तहू ला बताहू। त चलो मिलबो अपन एक अच्छा से नया ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए हमला बिदा दो। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, टाटा।